Alawi, muryango wa 14. Kutsusa at'u enye ukongo wa mahana. Bwana akinena na Musa akimwamba, gaga ndo malagizo kuhusu mukongo wa mahana, wakathi wa kutsuswakwe. Andarefwa kwa mulombi, na ye mulombi andambola ndze ya yo k'ambi na amulole. Kala ye mukongo andakala adzahola, mulombi andalagiza areherwe unyama wiri wa kubururuka wa moyo usiwo kaila, na muerezi, lugwe luthune na muhisopo kwa ut'u wa iye amalaye kutsuswa. Bai andalagiza kanyama kamwenga katsindzwe dzulu za nyungu iriyo na madzi ga p'eho. Gonya andahala ko kanyama kariko moyo, hamwenga na wo muerezi, na lo lugwe luthune, na wo muhisopo, avivike kahi za yo milatso ya ko kanyama kandikokala kadzatsindzwa dzulu za madzi ga p'eho. Andamuthivira-thivira k'ana fungahe ye mukongo wa mahana amalaye kutsuswa. Gonya andakarichira ko kanyama ka moyo kabururuke kende nyika. Ye atsuswaye andafula nguwoze, anyole nyereze zosi na aoge. Akihenda vizho andakala adzatsuka. Badaye anadima kwangira mo k'ambini, ela k'andangira nyumbani mwakwe kwa muda wa siku fungahe. Siku ya fungahe, andanyola nyereze zosi, kirevu, nyusi, na nyereze nyingine. Andafula nguwoze na aoge, naye andakala adzatsuka. Siku ya nane, andamboza vithurume viri visizho kaila, na mwathi mumwenga wa mwaka 1 usiwo kaila, na sehemu t'ahu za sehemu 10 za efa 1 ya unga utsunyu udziwotsanganywa na mafuha here sadaka ya unga, na loji 1 ya mafuha. Ye mulombi andiyemutsusa andamureha iye amalaye kutsuswa hamwenga na sadakaye mbere za Bwana kwenye muv̱irya wa hema ra muthunganano. Bai ye mulombi andahala kithurume kimwenga, achamboze here sadaka ya makosa, hamwenga na yo loji ya mafuha. Andavinula mbere za Bwana here sadaka ya kunulwa. Andakitsindza cho kithurume ho hat'u haeri, hatsindzwaho sadaka ya dambi na ya kuocha. Sadaka ya makosa ni ya mulombi, here yo sadaka ya dambi. Sadaka iyo ni eri zaidhi. Ye mulombi andahala sehemu ya milatso ya sadaka ya makosa, ahake ts'a ya sikiro ra mukono wa kurya, na dzala gumbe ra mukono wa kurya, na dzala gumbe ra kigulu cha mukono wa kurya cha iye atsuswaye. Mulombi andathurura mafuha sehemu kula kwa yo loji, kahi za gandzare mwenye ra mukono kumotso. Athobe chalache cha mukono kurya kahi za go mafuha garigo kahi za gandza ra kwakwe ra mukono kumotso, na agathiv̱e-thiv̱e mbere za Bwana k'ana fungahe. Mafuha sehemu gaserego mo gandzani mwakwe, andahaka ts'a ya sikiro ra mukono kurya, na dzala gumbe ra mukono kurya, na dzala gumbe ra kigulu cha mukono kurya cha iye andiyekala anatsuswa. Mafuha gaga andagahaka dzulu za yo milatso ya sadaka ya makosa. Mafuha gaserego mo gandzani mwakwe, andagamwaga mo kitswani mwa iye atsuswaye, amuusire dambi mbere za Bwana. Gonya andamboza sadaka ya dambi, na amuusire dambi iye atsuswaye, kula kwa ukolowe. Bada ya vizho, andamutsindza nyama wa sadaka ya kuocha. Sadaka ii andaimboza dzulu za kijaji cha kwambozera sadaka, hamwenga na sadaka ya unga, amuusire dambi, naye andakala adzatsuka. Ela kala ye mut'u ni mukiya na vivi k'adima kuzhamboza, andahala kithurume kimwenga cha sadaka ya makosa. Kithurume kiki kindanulwa, kimuusire dambi ye mut'u. Kidza andamboza sehemu mwenga ya sehemu 10 za efa ya unga utsunyu udziwotsanganywa na mafuha here sadaka ya unga, loji ya mafuha, magiya mairi, hedu makinda mairi ga uthoro, zho andizhodima kupata. Mwenga rindakala ni ra sadaka ya dambi, na ringine rikale ni ra sadaka ya kuocha. Siku ya nane, andavireha kwa mulombi ho mulomo wa hema ra muthunganano, mbere za Bwana, kwa ut'u wa kutsuswakwe. Mulombi andahala cho kigondzi cha sadaka ya makosa, hamwenga na loji ya mafuha, avivunge mbere za Bwana, here sadaka ya kuvungwa. Andakitsindza cho kigondzi cha sadaka ya makosa, ahale milatsoye sehemu, na ahake ts'a ya sikiro ra mukono wa kurya, na dzala gumbe ra mukono wa kurya, na dzala gumbe ra kigulu cha mukono kurya cha ye atsuswaye. Mulombi andatsurura mafuha sehemu kwenye gandzare ra mukono kumotso. Andatsoba chalache cha mukono kurya kahi za go mafuha garigo gandzani mwakwe, athiv̱e-thiv̱e sehemu k'ana fungahe mbere za Bwana. Sehemu ya go mafuha garigo gandzani mwakwe, andahaka ts'a ya sikiro ra kurya, na dzala gumbe ra mukono kurya, na dzala gumbe ra kigulu cha mukono kurya cha iye atsuswaye. Mafuha gaga andagahaka dzulu za yo milatso ya sadaka ya makosa. Mafuha gaserego mo gandzani mwakwe, andamuhaka mo kitswani ye atsuswaye, amuusire dambi mbere za Bwana. Gonya andamboza kinda mwenga raho ra makinda ga magiya, hedu kinda mwenga raho ra makinda ga uthoro, here adimazho kupata. Mwenga rindakala ni ra sadaka ya dambi, na ringine rikale ni sadaka ya kuocha, hamwenga na sadaka ya unga. Kwa ngira ii, mulombi andamuusira dambi ye atsuswaye mbere za Bwana. Gaga ndo malagizo kwa ut'u wa mut'u yeyosi ariye na mahana, na ariye k'adima kwamboza sadaka ya kawaida kwa ut'u wa kutsuswakwe. Bwana akinena na Musa na Aruni akiamba, Mundihongira its'i ya Kanani, nimupayo ikale mali yenu, na niihendayo nyumba mwenga ikale na kore, mwenye nyumba andakwenda akamwambire mulombi, Nidzaona ut'u nyumbani mwangu here kore. Kabila k'adzangira kwendalola ro kore, mulombi andalagiza zhosi virizho mumo nyumbani vimbozwe ko ndze, ili kwamba asitangaze kit'u chochosi kukala ni kikolo mo nyumbani. Gonya andangira akachunguze. Andarilola ro kore mo ukutani. Kala ridzauhenda wo ukuta ukale rangi ya nyasi hedu thune, na ro kore rikale ridzangira ndani, andambola ndze na aufunge wo muryango kwa muda wa siku fungahe. Siku ya fungahe mulombi andauya kwendailola yo nyumba. Kala ro kore ridzaenera ho ukutani, andalagiza go mawe garigo na kore gambozwe, gatsufwe hat'u hakolo ndze ya wo mudzi. Andalagiza yo nyumba ikunwe mo ndani mosi, na yo chokaa indiyokala idzakunwa, indamwagwa hat'u hakolo ndze ya wo mudzi. Gonya mandahala mawe mangine magangize haho madzousa mawe kidza mahale chokaa nyingine mahake yo nyumba. Ro kore rikiuya kaheri mo nyumbani, bada ya go mawe garigo na ro kore kwambozwa, na yo nyumba kukunwa na kuhakwa chokaa, mulombi andakwendailola. Kala ro kore ridzaenera mo nyumbani, riro rindakala ni kore riri, nyumba iyo indakala ni kolo. Andaibanda-banda, mawege na mbaoze na chokaa yosi vimbozwe ko ndze ya wo mudzi, virikwe hat'u hakolo. Mut'u yeyosi andiyengira nyumba kolo hatha dziloni, yeyosi andiyelala hedu kurya mumo, andafula nguwoze. Ela ye mulombi andihokudzailola na aone ro kore k'aridzaenera bada ya yo nyumba kuhakwa chokaa, andaitangaza kukala ni tsuki, kwa kukala ro kore rindakala ridzagoma. Ili aitsuse yo nyumba, andahala unyama wiri wa kubururuka, mwerezi, lugwe luthune na muhisopo. Andatsindza kanyama kamwenga dzulu za nyungu iriyo na madzi ga peho. Gonya andahala wo mwerezi, muhisopo, lugwe luthune na kanyama kamwenga ka moyo. Andavivika ndani ya milatso ya ko kanyama kandikokala kadzatsindzwa, kidza avivike ndani ya madzi ga peho, na aithivire-thivire yo nyumba k'ana fungahe. Andaitsusa yo nyumba na milatso ya ko kanyama, madzi ga peho, kanyama ka moyo, mwerezi, muhisopo, na lugwe luthune. Bai andakarichira ko kanyama kariko moyo ndze ya wo mudzi kende nyika. Kwa ngira ii, andaiusira dambi yo nyumba, nayo indatsuka. Gaga ndo malagizo kuhusu mahana gosi, kuhafwa kwa aina yoyosi, kore ra nguwoni hedu nyumbani, na kuhusu hat'u hadziho kutuka, hedu harara, hedu kipalata king'alacho. Vivi ndo at'u madimazho kumanya kala kit'u ni keri hedu ni kikolo. Gaga ndo malagizo ga makongo ga mahana hedu kore. Ni hayo tu.